Dat is natürlich dat Blööd an so'n Fisheye. De nimmt eenfach allens op, wat so in disse Umkreis dor is. Ik weet gor nich, woveel Kraut ok noch. Op jeden Fall, ja, man sücht halt eenfach Chaos. So, ik mutt ja dor ankieken. Genau. So, moin eerstmal. Wat ik jo egentlich bloot an 't Hart leggen wull, Wilke un Udo, ik weet nich, of ji de beiden kennt, de meesten kennen de beiden seker wall. De sünd för 't Goldene Henne nomineert, also för 't golden Henn. Un ja, ik wull jo bloot even an 't Hart leggen, dat ji heel nödig för de beid voten mutten, bit jo Fingers anfangen to blöden, wiel so'n Henn, de maakt sük doch an'n besten in Oostfreesland, oder? Also, dat is ok heel eenfach. Dat Eenzige, wat ji dorför könen mutten, is en bietje reken. Dat hele Wark geiht noch bit Freedag. Denn is ok disse Live-Show, ik weet gor nich, wo laat dat kummt. Heff ik mi weer neet informeert. Na ja, op jeden Fall, ik kiek dat nochmal na, denn kann ik dat hier irgendwo inblennen. Un wo heet 't, ji könen bit in disse Live-Sendung, köön ji noch voten. Also maakt dat ok. Ik meen, dor sünd en Bült in disse Kategorie, de, ja, en heel Enn mehr Abonnenten hebben, aver dat, ja, sall egentlich neet so dat Problem wesen, dat schier wi ok so. Also, voten, voten, voten. Ik maak dat ok al de hele Tiet, wenn ik irgendwie Tiet finn oder so, denn versöök ik to voten. Güstern Avend, as ik neet inslapen kunn, do heff ik ok noch mal fix an 't Voten west. Deswegen, doot dor wat för. Un wenn ji nu denken, oh, wenn ik nu mal wat heff, denn maken de ok nix för mi. Ja, Lü, so mutten ji neet denken. Wenn man wat för annern deit, denn kriggt man ok irgendwenn wat torügg. So is dat nämlich. Villicht neet akkraat van de Lü, villicht van anner Lü oder wat weet ik. Votet eenfach. Dat was doch cool, wenn de so'n Henn hier in Oostfreesland geven dee. Also, dat höört sik nu irgendwie so heel komisch an, as wenn de denn irgendwo hier rumlöppt. Aver ji weten, wo ik dat meen. So, dat is mal dat, ja. Un nu heff ik al weer so lang proot. Nu is de Video al bold 3 Minüten lang. So lang wull ik dat egentlich gor nich maken. So, Sluss mit de Gesabbel. Gaht an 't Voten. Ik kann jo dat villicht ok noch wiesen, wenn ik dat henkrieg, dat ik dat hier op Handy irgendwie, ik probeer dat nu eenfach. Een Moment. Ansonsten segg ik ja mal Tschüss. So, dat sücht wegen disse Fisheye en bietje blööd ut, aver ik glööv, man kann wall en bietje erkennen. So, denn wullen wi mal sehn, wo de beiden sünd. So. Oh ja, dat süht man neet dör de Bildschirm van de Kamera. Dor. So, denn mutt ik dor drop. Kann man dat överhaupt lesen? Egal, op jeden Fall, ik kann nu neet lesen, wat dor steiht, deswegen mutt ik even luren. 9 plus 3. Ja, woveel sünd 9 plus 3? Ik weet neet. Kunn wall 12 wesen. So, bestätigen. Zack, un dat was richtig. Eenmal votet, ok noch en bietje Mathe maakt. Un nu köön ji al weer voten. So, maken wi dat nochmal. Ach, hier is dat nich. So. 8 plus 10. Kunn wall 18 wesen. So. Ok dat is richtig. So, un so köön ji denn de hele Tiet wieder maken. Also, dat is egentlich gor nich so stuur. Deswegen maakt dat ruhig. Un denn bün ik mi heel seker, dat wi dat irgendwie schieren könen, disse Henn hier na Oostfreesland to bringen. So. Mann, oh Mann. Ik heff al vööl to vööl kauelt, deswegen kann ik gor neet mehr proten. So, tschüss.